Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu. Hikihiki e tau puhala fakailoa ke he tau peau tolotua he atu Pasifika, kamata ai mai he aho 1 ia Oketopa. Fakakite e tau mahifi he tau fānau aoga tokoluga ke he fakaaogaaga he vagahau motu, ke he fakamatalaaga vagahau Niue. Fiafia lahi e taha tagata futi ika, ha kua futi hake ia e taha ika lahi. Mo e feoka e tau malolō ha Tafiti mo Motu ke he malē tā polosea. Kua fai hikiaga fakatote he magaaho nei ke he fakailoaaga ke he tau peau tolotua he atu Pasifika, kamata mai he aho 1 ia Oketopa. Ko e ua e tau a nei, ne kua taute e tau fakaakoaga mo lautolu mai he tau faahi fuafua matagi he atu Pasifika, ke maeke ke moua e tau loto matala, ke taute e tau fifiliaga mai ha lautolu a tau motu. Talahau ai he takitaki he faahi fuafua matagi, ko Sionetasi Pulehetoa, tumau agaia ke moua e tau hokotaki mai he faahi fuafua matagi i Hawaii, tuga e tau mena pehē mo e tau fuafuaaga hagaao ia ke he tau mafuike, ko e hokulo fēfē mo e tau motu fē ne kua amanaki ke lauia. Ka kua fita e faahi leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo, he motu ha tautolu, he kamata fakatokatoka e tau palana, ke tapepa gahua, mo e fakafano atu ai ke he Pacific Tsunami Warning Centre. Ka e kehe fakatote e talahau ai e Sionetasi, ha kua igatia e motu mo e fifili, ko e magaaho fē ka pehē fakatoka ai ko e watch, advisory, po ke warning. Kaeke ke pehē ko e warning, ko e moua ia ni kua fita e pehē tagi tau pū ia he fakailoaaga ia. Kaeke kua hokotia a tautolu ke he tuaga ia. Ka ka pehē advisory, amaamanaki ke hoko mai he 6 tulā i mua, ko e tau fakailoaaga pihia ka ko lautolu ne nofo tata ke he tau kaukau tahi, hiki atu ke he tau matakavi ne tokoluga po ke mamao mai mo e tahi. Ka kaeke ni pehē ko e mafuike ne amaamanaki ke pehē ki lalo he 0.3, mo e onoono atu ke he 6 tulā i mua, mo e nākai fai amaamanakiaga ke fai kehe lahi, fakahigoa na putea ka e fakailoaaga tuga ko e information. Fakatai atu tuga ko e mafuike fakamua lahi, ko e neafi ka, e tō neafi. Ti ko e fakailoaaga fakamua lahi ne fakaaoga e tau puhala foou nei, ti felakaki agaia ni ai la tuga ne amaamanaki ka ke pehē hako tika tuga e amaamanaki a mautolu, mo fai mena agaia ni ne ai la felakaki mo e tau fakailoaaga. Ti ko e tau mena ia ka ne moua mai he tau fakailoaaga mafuike neafi, ke fakaako aki ka a lautolu ne taute e tau fakailoaaga mo e pihia foki na mautolu ne nofo he motu ka ke iloa e tau puhala ke muitua ki ai ke he tau magaaho mo e tau magaaho. Ua la e faga peau tolotua ne mahuiga lahi ke he levekiaga he tau momoui tagata ke lata mo e tautolu a motu. Taha ne fakahigoa ka ha ko e long distance. Tuga pehē ko e fakatai ko e mafuike tō ki Vanuatu mena. Ti tupu mai mo ia e peau tolotua mai mafuike ia mo e amaamanaki ke hoko mai ke he tautolu ke he fiha tulā i mua. Aia. Mitaki e tau faga peau tolotua pihia ka, ha ko e lahi e magaaho ke onoono, mo e muitua ki ai, mo e fakailoa ke he tau tagata. E, ko e magaaho la ka pehē kua hokotia tuai e tautolu ka ke pehē kua warn tuai, magaaho la ia mo ia ka pehē, fakaaoga tuai ka he tau pū ke fakatagi. Ka kaeke ke pehē ko e mafuike, local tsunami, tuga pehē ko e mena tupu tata lahi ke he tautolu, ai fai magaaho. Kaeke ni kua logona lahi he tau tagata he motu e lutulutu he mafuike, po ke pehē malona e falu tau mena, ko e iloa e tautolu tata lahi e mafuike ia, ka e ai la fai fakailoaaga kua moua. E, automatic noa ni e tau pū ke fakatagi he tagata ne leveki, tuga pehē ko e faahi Telecom, mo e faahi leoleo, ke fakatagi, ka e ai la moua e tau fakailoaaga, ha ko e logona e tautolu ha lutu lahi e mafuike. Ti tuahā ne tō tata lahi. To hoko ki luga e tau fakailoaaga fakamui, ke iloa he tau tagata. Mo e amaamanaki foki e tau tagata kaeke kua lutu pihia, fehola fakamafiti ni mo ia ke he tau mena tokoluga, mamao mo e kaukau tahi. Tumau e tau hatakiaga ke he tau tagata ke mau tauteute, kaeke kua logona e lutulutu he tau mafuike, ka e nākai la fai fakailoaaga ia, kua lata foki ke o atu ke he tau matakavi tokoluga, ne kua mamao mai he tahi. Kua fakakite e mahifi he tau fanau aoga tokoluga ke he fakaaogaaga he vagahau motu, ke he tau feua fetoko ma e tau fakamatalaaga vagahau Niue, ma e tau fanau vahega 7 ke he vahega 9. Ko e matapatu manatu ne kua fakavē aki e aho, ko e tukuogo fakatekiteki mai nā. Ka kua kitia ai tokologa ai foki a lautolu e tau mamatua mo e tau kapitiga ne hohoko atu ai ke fanogonogo ke he tau fakamatalaaga. Ko e falu he tau fakamatalaaga nei ne kua fakamatapatu ai ke he tuaga he 40 tau pule fakamotu. Aho he tau faiaoga, ti pihia foki mo e tau tonuhia he tau tagata. Lahi e makaukau he tau fanau kua taute ai ha lautolu a tau lapa fakatātā, ke lata mo e ha lautolu a tau tala pihia ni mo e ha lautolu a tau tauteaga tino, ke utatai mo e tau matapatu manatu he ha lautolu a tau fakamatalaaga. Kua tō lahi e fulufuluola he tau fakaleo ha lautolu a tau kupu vagahau, mo e falu tau kupu ne kua nākai fa mahani ke logona tumau. Pete ni kua malolō oti a lautolu mo e matalahi ha kua hoko atu ai ke he siviaga nei, kua tuku fakavahega ha lautolu a tau malolō. Ko lautolu ne kua kautū ai ke he fufuta he tau fanau vahega 7, ne kautū ai a Georgia Valiana, tū ua ai a Sarai Monomono Funaki, mo e tū tolu a Maili Mautama. Ke he tau vahega 8 ne maeke ai e taha he tau iki fakafili ko Terry Ann Mokoia ke fakailoa ai a lautolu ne kua mua ke he tau fakamatalaaga, kautū ai a Regina Siohane, tū ua ai a Latoya Siohane Tukuitoga, mo e tū tolu a Emu Magatogia. Ko e fufuta fakahiku he vahega 9 ne kautū ai a Origin Panama, tū ua ai a Haven Siosikefu, mo e tū tolu ai a Saraia Magaoa. Kua kitia ke he tau feua nei, ko e laulahi ni ke he tau fanau fifine kua hokotia ke he tau siviaga, ka e tokoua a laua e tau toa ne hohoko atu, mo e manako ai foki e aoga ke fakaohooho foki e tau fanau ke fakamalolō ke he tau tau ne galo agaia, ke fakatumau e fakaaogaaga he vagahau motu. Ne fakakite manatu ai foki taha he tau iki fakafili, kua pehē nākai mukamuka ha lautolu a gahua, ha kua loto matala oti ni e tau fanau ke he fakaaogaaga he vagahau Niue. Ko e taha tala ne kua logona mai, kua moua ai e taha ika lahi mahaki ne kua futi ai he matua ko Avi Rubin mo e haana matakau ke he tau faahi tapu kua mole. Ko e ika hakulā nei ne kua moua mamao atu ki moana, fuafua ai ke he vahāloto he 200 ke he 400 e kilo he mamafa. Ne talahau e Avi, uka mo e mamafa lahi e ika nei ke toho hake ke he ha lautolu a vakatoga, mo e kua hele ai ke maeke ke hao ki loto he ha lautolu a poti. Iloa mai foki, ko e fakatai ke 4 e tulā he lali ke futi hake e ika nei. Ko e magaaho ne kua hohoko mai ai a lautolu ki kaina, kua helehele fakavalavala e ika, mo e logona mai fakafua ai ke he tau tagata. Ke manamanatu ai ki ai, ko e loga lahi e tau vala ika ia mo kai. Pehē a Avi, lahi e fiafia mo e hohoko haana manava loto, ha kua moua e ika lahi pehē nei, mo e ke he haana maamaaga liga ko e taha ni a nei he tau ika kua mua atu lahi ne kua moua ai ke he tau fala tahi i Niue. Ne feoka ai e tau malolō ha Tafiti mo Motu ke he malē tā polo sea ke he aho Faiumu kua mole atu. Ko e taha a vala nei he tau fakafiafiaaga he 40 tau pule fakamotu. Ko laua ne takitaki ai e tau matakau ke lata mo e faahi a Motu ko Ian Hipa. Ma e matakau ha Tafiti ko Taumafai Fuhiniu. Hoko atu ke he fakaotiaga he tau feua ia ne kautū ai e matakau ha Tafiti, 19 e ola, ka e 13 ni ha Motu. Fakaoti mai hēnā ia e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kia monuina e ukiuki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo foki ke o atu ki Avatele ke lata ai mo e ha lautolu a aho fakatātā. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.